ตี้มาในสักกะปัณหสูตร ผูกตี้ 1 ในตีฆนิกาย โปรดสดับตับฟังได้ ณ บัดนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอ วะเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา มะคะเธสุ วิหะรันติ ปาจิเตระ จาคะหะ เขมาสันโต นามะ พามานะกะโม ตาสุตตะระโต วิตะยะเก ปัพพะเต อินทะสาละกุหายันติ สาธะโว ฟังราสัปปุริสะตังหลาย กำมีต้นว่า เอวะเม สุตัง นี้หากเป๋นกำแห่งต้านมหาอานันตะเถรเจ้า เมื่อไปเข้าปฐม สังคายนาธรรม หัวตีวันนั้น หากกล่าวแก่ภิกขุอรหันตาเจ้าตังหลาย ประมาณ 500 ต๋น มีมหากัสสปะเถรเจ้าเป๋นประธานเมื่อนั้น อันว่าพระพุทธเจ้าเองเล่า ก็ยังอยู่สถิตสำราญในธรรม อันจื้อว่าอินตะ สาละเวติยะ มีตี้จิ่มใก้เมืองราชคฤหะนคร ในกาลยามนั้น อันว่าพญาอินตาเจ้าได้ปาหมู่เตวดาตังหลาย เมือไหว้พระพุทธเจ้า จึงจักถามปัญหาว่า สิกขา เตวบุตร เฮาจักไปไหว้พระพุทธเจ้ายามนั้น ในดอยเวทยิกะ ก็เป๋นอันแจ้งใสกว้างยิ่งนัก โดยเหตุว่าเป๋นแสงแห่งหมู่เตวดาตังหลาย อันว่ามนุษย์ตังหลาย เขาก็อยู่บ้านใก้ดอยนั้น ย่อม อู้จาซึ่งกั๋นว่า ไฟ ไหม้ดอยเวทยิกะแล้ว ก็ปากั๋นสะดุ้งตกใจ๋ มีขนหัวปองลุกขึ้นก็มีแล อินตะเจ้าจึงปรารภว่า ดูราสิกขาปัญญาเตวบุตร พระพุทธเจ้าเป๋นผู้ฮู้ในเพ่งญาณ และจึงกีนา ญาณในยามเป๋นดังนี้ ย่อมมาอยู่ตี้อันสงัดอันอานาเจ้นเฮา ภาคตี้จักเข้าเฝ้าได้เป๋นดังนี้ เฮาควรจักไหว้พระพุทธเจ้าปอใจ๋ก่อนแล เมื่อได้ไหว้พระพุทธเจ้าหื้อปอใจ๋แล้ว ไปหลังเฮาจึงเมือเฝ้าพระพุทธเจ้าจาแลนา ปัญญาสิกขาเตวบุตร ฮับกำซึ่งพญาอินตาเจ้าฟ้าแล้ว จึงถือเอายังเครื่องมี สีเหลืองอันงามเหมือนน้อย หน่วยมักปินอันสุก เข้าไปสู่แถบใก้ประตู๋แห่งธรรมาอินตสาละ จึงยินดีซึ่งหื้อมีเสียงอันควรละเมาเอาใจ๋ ทำนองกล่าวสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสังฆ์ กล่าวว่า ดูกราภัตตา สุริยาอาสวะสา ผู้ข้าไหว้เท้าติมา พระคุณป้อของเจ้า ด้วยเหตุเจ้าเกิดเป๋นคนงาม ได้กระทำหื้อเกิดความยินดีแล้ว จุ่มจื้นในใจ๋หื้อแก่ผู้ข้า สา เหลี่ยมลงตังหลาย ย่อมเป๋นตี้ควรยินดียิ่งแก่ผู้มี หรือน้ำอันใสสะอาด ย่อมเป๋นตี้ยินดีของผู้กระหาย เจ้าเป๋นผู้งามสมรุ่งเรือง เป๋นตี้ฮักของผู้ข้า สละดังกับธรรม ย่อมเป๋นตี้ฮักของหมู่อรหันตาเจ้าตังหลาย ขอเจ้าจุ่ง ดับความเร่าร้อนในใจ๋ เหมือนจ้วยยาคนผู้ตะลงเปียดทิอันหันจะเลือ เหมือนดังหื้อโภชนะแก่ผู้ตี้หิว หรือเสมือนหนี โดยไฟตี้ลุกโดยน้ำมานะ หื้อผู้ข้าจะล้มลงตี้นั้นเต๊อะ อุทรของเจ้า เหมือนจ๊างตั๋วร้อนแก่นนักในยามหน้าร้อน ได้ลงอาบในสระโบกขรณี อันมีน้ำเย็นก็เย็นใส ก็ใสแถมประกอบปาละอองเกสรแห่งดอกปทุมมาตังมวล ควรละเมาเอาใจ๋มากนัก โดยเหตุดอกอันเป๋นบริบูรณ์นา โดยลักษณะบ่รู้เถิงเหตุก๋ารณ์ตังหลาย เหมือนจ๊างเหลือขอ บ่ผ่อรู้ซึ่งหอกแลเหล็กหลาวตี้ปุ้งมาในติสะตังหลาย โดยถือว่าต๋นได้ใจ๋จะนะแล ผู้ข้ามีใจ๋อันติดอยู่กำโดยเจ้า ผู้ข้าบ่อาจกลับใจ๋ได้ เหมือนเปลวไฟตี้ลุกมา เหลือเบนลงไว้เสียแล้วใน ต๊องนางผู้มีความงามเป๋นเลิศ ขอหื้อนางเอาข้าจายนี้ประข้าไว้ ขอหื้อนางผู้มีต๋าอันหวาน ขอหื้อกึ๊ดเถิงข้าฟ้องนางผู้มีความงาม ขอหื้อกอดผู้ข้าเต๊อะ โดยเหตุว่าเป๋นของอันผู้ข้าปรารถนา ยิ่งนัก และความฮักของผู้ข้าอันมี ป้อแม่ผมงามเป๋นล้นเถิง ยังมีน้อยก็เกิดผลหลาย เหลือเหมือนทักขิณาตี้ถวายในพระอรหันตานันจะ และบุญอันใด ตี้ผู้ข้าได้กระตำแล้วในพระอรหันตามีอยู่ ดูรานางผู้งามเล่า เข็งขอหื้อบุญอันนั้นของข้าจุ่งตอบสายกระตำหื้อผู้ข้ากับนาง จักมีบุญอันใดตี้ผู้ข้ากระตำไว้ในแผ่นดินนี้มีอยู่ ดูรานางผู้งามหญิง ขอบุญอันนั้นของผู้ข้าจุ่งหื้อผลแก่ผู้ข้ากับนางแด่เต๊อะ ดูกะระแม่สุริยา วัจฉสา ผู้ข้าปรารถนา เหมือนพระพุทธเจ้าทรงเข้าฌานอยู่ผู้เดียว มีผญาปัญญารักษาต๋น มีพระสติเป๋นมุนี แสวงหาอมตะ ผู้เป๋นจอมนักปราชญ์ ได้ลุเถิงพระสัมมาสัมโพ ธิญาณอันสูงสุดแล้วสันใด นางผู้งาม ผู้ข้าได้อยู่ร่วมกับนางแล้วก็จักจมจื้นยินดี เจ้าสักกะผู้เป๋นอิสระของพวกเตวดาตังหลาย จั๊นตาวติงสาสวรรคเต วโลก จักหื้อปอนแก่ผู้ข้า จักเลือกเอานางแต๊ และความอยากได้ของผู้ข้ามีเปียงเต้านี้ ดูรานางผู้ฉลาด ต้านผู้ใดมีบุตรีอย่างนี้แล ผู้ข้าก็ขอน้อมไหว้ต้านผู้นั้น ซึ่งเป๋นป้อของนาง เป๋นดังสา รภี เป๋นดังสารภีอันออกดอกบ่เมินแล เหมือนปัญจสิขะเตวบุตรเก่า เปียงนี้แล้ว พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับปัญจสิขะเตวบุตรว่า ดูกะระปัญจสิขะเต วบุตร สายปินของต้านเหมือนดังเสียงระบำร้อง และเสียงระบำร้องของต้านเหมือนสายปินก็สา เสียงสายปินของต้านบ่เปิง เสียงระเมาร้อง เสียงระบำร้องก็บ่เปิงเสียงสายปิน อันคาถาตังหลายเหล่านี้ อันเกี่ยวโดยพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสังฆเจ้า อรหันตาและกามะ ต้านได้แต่งขึ้นเมื่อใด แล ปัญจสิขะเตวบุตรจึงไหว้ว่า ได้แต่งขึ้นในสมัยกาละเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสผญาสัพพัญญู ปางเมื่อยังสถิตสำราญอยู่ต้นไม้อชปาลนิโครธ แต๊ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ในอุรุเวลาประเทศจะแล ใน สมัยกาลานั้นผู้ข้าได้ฮับเปิงใจ๋ลูกของเต้าสิภุมมากันธัพพราช ผู้มีนามจื้อว่าภัททาสุริยาวัจฉสา แต่นางผู้นั้นฮักกับผู้อื่นเสีย คือว่าฮักบุตราของ มาตลีสังคาหะเทวบุตรผู้มีนามว่าสีลคานะ เมื่อข้าเจ้าบ่ได้นางนั้นแล้ว จึงถือเอายังปินอันมีสีเหลืองเหมือนหมากปีนสุกเข้าไป บางอาเจ เวจะโยนประสาทของเต้าติดพระภูคันธราชจึงเดชซึ่งอันนาถือนั้นกล่าวคาถาเหล่านี้แล อันนาเกี่ยวโดยพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสังฆอรหันตา และถามว่า ดูราแม่นางสุริยา วิสัสสา ผู้ข้าไหว้ซึ่งเต้าปุริปิตาเจ้า โดยเหตุนางเกิดเป๋นผู้มีความงาม ยะสะ คือเกิดความปีติแก่ผู้ข้า ดูรานางผู้สลาด ต้านผู้ใดมีปุตตีอย่างนี้ ผู้ข้าก็น้อมไหว้ปิตาแห่งเจ้า ซึ่งเป๋นอาณาดังดอกสาละพฤกษ์อันออกดอกบ่เมินนะ ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ยามเมื่อผู้ข้าได้กล่าวเยี่ยงนี้แล้ว นางสุภัททราสุริยาวัสสาก็กล่าวกับโดยผู้ข้าว่า ดูราต้านผู้นิร ทุกข์อันตนผู้ข้านี้บ่ได้หันพระพุทธเจ้าองค์นั้นในตี้กาสะเปาะหน้า เป๋นแต่ผู้ข้าได้ยินเมื่อเข้าไปฟ้อนในสุทธรรมสภาของเตวดาตาวติงสาสวรรค์เต้าอั้น เมื่อต้านสำแดงซึ่งพระพุทธเจ้าองค์นั้นได้แล้ว วันนี้จึงมา ร่วมสมาคมกับเฮาเต๊อะ ว่าดังอั้น ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ผู้ข้าได้ร่วมสมาคมกับนาง เมื่อหลังจากนั้นผู้ข้าก็บ่ได้ อู้จาแล ในลำดับนั้นอินตาธิราชเจ้าได้รำเปิงว่า ปัญจสิกขาเทวบุตรได้อู้ปราศรัยกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ได้ปราศรัยกับปัญจสิกขาเทวบุตรดังนี้แล้ว จึงได้ตรัสเรียกซึ่งปัญจสิกขาเท วบุตรมาแล้ว ตรัสว่า ดูราปัญจสิกขา จุ่งไปถวายไหว้ซึ่งสัพพัญญูพระพุทธเจ้าต๋ามกำของเฮาว่า ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ผู้เจริญ พญาอินตาพร้อมด้วยหมู่อำมาตย์บริษัทตังหลาย ขอถวายไหว้ซึ่งพระพุทธเจ้าว่า ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า พญาอินตาเป๋นเจ้ากับตังหมู่เตวดาตังหลายก็นำถวาย ขอถวายไหว้พระพุทธเจ้า ยามนั้นพระพุทธเจ้าจึง ไขกาอุบเกลี้ยวกล่าวว่า ดูราปัญจสิกขา ขอหื้อพญาอินตากับหมู่เตวดาตังหลายจุ่งมีความสุขเต๊อะ โดยเหตุว่าเตวดาและมนุษย์ยักษ์กันทะปะตังหลายนั้น เขาฝูงนั้นได้ปรารถนา ซึ่งความสุขจุ๊ผู้แลนา อันว่าพระตถาคตาย่อมตรัสฮู้ปอหื้อป้อนแก่เตวดาตังหลายผู้มีศักดิ์ใหญ่เป๋นเยื่องนี้จั้นแลนา อันว่าอินตาธิราชเจ้าได้ฮับป้อนอย่างนี้แล้ว จึงเสด็จเข้าไปสู่ถ้ำอินทสา ระของพระพุทธเจ้า ถวายไหว้ซึ่งพระพุทธเจ้าแล้ว ยืนอยู่ในตี้สมควรแก่ตนก็มีแล แม้นดังนึ่งเตวดาตังหลายได้มาจากจั้นฟ้าตาวติงสา ก็เข้าไปยังถ้ำจุ๊ผู้และถวายไหว้ซึ่งพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ไปยืนอยู่ในตี้ควรแก่ต นนะ ในสมัยกาลคำนั้น ปื้นถ้ำอินทสาระอันบ่เสมอกั๋น ก็เป๋นอันเรียบอันเปียงเสมอกั๋น ซึ่งอันนากีดก็เป๋นอันกว้างอันขวางมากนัก ความมืดตังหลายในถ้ำนั้นก็หายไปโดยรัศมีของเต วดาตังหลาย ยามนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้เตสนาซึ่งอินตาธิราช เป๋นเหตุอันควรอัศจรรย์ใจ๋ของอินตาเจ้าฟ้า เหตุบ่เกยมี อินตาเจ้าฟ้าจึงกล่าวตี้พระองค์ผู้มีก๋านอันมากได้เสด็จมาเถิงในตี้นี้แล้ว พญาอินตาจึงกราบไหว้ซึ่งพระพุทธเจ้าว่า ผู้ข้า ประสงค์จักมาไหว้พระพุทธเจ้าเมินแล้ว แต่ปายหลังงานของหมู่เตวดาตังหลายในสวรรค์ตาวติงสา จึงบ่ได้เข้ามา พระพุทธเจ้าข้าแด่องค์สัพพัญญู ในกาละนึ่งปางเมื่อพระพุทธเจ้ายังอยู่สำราญใน สาลาคารในเมืองสาวัตถี เปื้อผู้ข้าจักเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ในสมัยยะนั้นผู้ข้าหันพระพุทธเจ้านั่งสมาธิบางอย่าง นางอันเป๋นปริจาริกาของท้าวเวสสุวรรณมหาราชผู้มีนามว่า ภูสะคี เป๋นผู้อุปถากซึ่งพระพุทธเจ้า นางพนมมือยืนไหว้อยู่ ผู้ข้าได้กล่าวถามซึ่งนางว่า ดูราน้องญิง ขอหื้อต้านจุ่งถวายไหว้ซึ่งพระพุทธเจ้าต๋ามเก่าลำนั้นเต๊อะ ว่าเฮาได้ปาหมู่เตวดาตังหลายมาถวายไหว้ซึ่งบาทของพระพุทธเจ้า ด้วยแห่งต๋น ยามนั้นผู้ข้าก็กล่าวอย่างนั้นแล้ว นางภูจะคีได้กล่าวตานซึ่งผู้ข้าว่า ข้าแด่ต้านผู้มีนิรทุกข์ ยามนี้บ่ใจ้เวลาตี้จักเฝ้าซึ่งพระพุทธเจ้า ด้วยเหตุพระพุทธเจ้าได้เข้าตี้สงัดเสียแล้ว ผู้ข้า จึงสั่งไว้ว่า ดูรานางญิง มาทาอย่างนั้น เมื่อใดพระพุทธเจ้าได้ออกจากสมาธิแล้ว เมื่อนั้นต้านจึงกราบไหว้ถามซึ่งพระพุทธเจ้าต๋ามกำของเฮา หื้อว่า ท้าวสักกะเตวราชพร้อมกับหมู่เตวดาตังหลาย ขอถวายไหว้ซึ่งพระบาทของพระพุทธเจ้า และข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้เจริญ น้องญิงนั้นถวายบังคมพระพุทธเจ้าต๋ามกำแห่งผู้ข้าจะรือ พระพุทธเจ้ายังตรงระลึกเถิงกำแห่งผู้ข้าได้อั้นจะรือ ในกาละนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสตอบว่า ดูรานา อินทาธิราชเจ้า น้องญิงนั้นกราบไหว้ซึ่งเฮาแล้ว และเฮาได้ระลึกเถิงกำของญิงนั้น เมื่อเฮาได้ออกจากสมาธิด้วยเสียงกงรถของพระองค์แล้ว พญาอินทร์จึงถามเมื่อพระพุทธเจ้า ผู้ข้าได้ยินมาได้รับมาต่อหน้าเต วดาตังหลาย ว่าเมื่อใดพระตถาคตะตังหลายได้เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ยามนั้นทิพกายย่อมบริบูรณ์นา อสุรกายย่อมเสื่อมไป ข้อนี้ผู้ข้าได้หันแล้ว เมื่อสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้เสด็จเกิดมาในโลกนี้ ทิพกาย ย่อมบริบูรณ์นาละนา อสุรกายย่อมสูญสิ้นไปละ ในเมืองกบิลพัสดุ์ได้มีญิงอันเป๋นลูกสากยะผู้มีจื้อว่าโคปิกา เป๋นผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสังฆ์ ได้กระทำบำเพ็ญยังศีล บริสุทธิ์นา หน่ายจิตใจ๋ความเป๋นผู้ญิง อบรมใจ๋ตั๋วเก่าหื้อเป๋นผู้จาย ยามเมื่อนางต๋ายแล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรคเทวโลก เถิงความอยู่ร่วมกับเทวดาตังหลายในตาวติงสา เถิงความเป๋นลูกของผู้ข้า หมู่เทวดาในตาวติงสา ฮู้จักเขาเสี้ยงอย่างนั้นก็มีแล ข้าแด่พระพุทธเจ้า มีภิกขุตังหลายสามต๋นได้ปฏิบัติในพรหมจริยะ แต่เมื่อข้าต๋ายแล้วได้เกิดเป๋นกันธัพพะต่ำ กันธัพพะนา พวกนานา เขาเต๋มไปด้วยกามคุณ หากเข้าไปสู่ตี้ผู้ข้า โคปกะเทวบุตรได้ตรัสเถิงหื้อกันธัพพะนั้น ผู้ข้า มาสู่ว่า ดูราต้านผู้หาตุ๊กข์บ่ได้ ต้านได้เอาหน้าไว้ใน พวกต้านได้รวบรวมพระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นไว้ เฮาได้เป๋นผู้ญิง เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ในธรรม พระสังฆเจ้า ได้บำเพ็งศีละหื้อบัวละมวลบริสุทธิ์ ละยะควา มจิตใจ๋อันเป๋นผู้ญิง อบรมจิตใจ๋หื้อเป๋นปริสัต เมื่อต๋ายแล้วได้เข้าไปเถิงสวรรคเทวโลก เถิงความบัวละมวลกับโดยเตวดาจั้นตาวติงสา เถิงความเป๋นลูกของพญาอินทรา เตวดาตังหลายฮู้จักเฮาว่า โคปกะเตวบุตร ว่าอั้น ส่วนว่าพวกต้านได้กระตำในพรหมจริยะพระพุทธเจ้าแต่ใด เข้าเถิงความเป๋นหมู่กันธัพพะอันต่ำ พวกเฮาได้หันหมู่เปื้อนผู้ปฏิบัติในพระพุทธเจ้า ได้เกิดเป๋นกันธัพพะอันต่ำถ้อย นับอันวันว่าได้หันแลในอันบ่ควรนานา ขอเล็งดู ข้าแด่พระองค์สัพพัญญูพระพุทธเจ้า เมื่อกันธัพพะพวกถูก โคปกะเตวบุตรตักเตื๋อนแล้ว เขาก็กลับมาสติได้สองผู้ แล้วไปเกิดเป๋นพรหมในจั้นปโรหิตะ ส่วนผู้อื่นไปเกิดในกามภพจา และยามนั้นพญาอินทราธิราชเจ้าจึงได้ไหว้ถามซึ่งพระพุทธเจ้า ว่า ข้าแด่พระสัพพัญญูพระพุทธเจ้า พวกเตวดา มนุษย์ ยักษ์ กันธัพพะ มีหยังเป๋นเครื่องผูกมัดไว้ใจ๋แถบอันนา นึ่งเล่าหมู่คนตังหลายเป๋นอันนัก หมู่นั้นเป๋นผู้บ่มีเวร บ่มีอาชญา บ่มีศัตรู บ่มีพยาบาท ป้องปรารถนา ขอหื้อหมู่เฮาจงเป๋นผู้บ่มีเวรจา และเขาตังหลายมีความปรารถนาอยู่อย่างนี้ เป๋นดังเหตุดังอั้นจึงกล่า วกระตำหื้อพวกข้าตังหลาย เป๋นผู้บ่มีเวร มีอาชญา มีศัตรู มีพยาบาทอย่างนา ขอดมันกระตำเวร ขอพระพุทธเจ้าจุ่งกล่าวแก้ปัญหาอันนี้หื้อผู้ข้าตังหลายฮู้จิ่มเต๊อะพระพุทธเจ้า อันพญาอินทราหากถามซึ่งปัญหา จึงกล่าวแก้ว่า ดูกราอินทราธิราชเจ้าฟ้า อันว่าหมู่เตวดามนุษย์กันธัพพะก็มีความริษยาและความตระหนี่เป๋นเครื่องผูกมัดไว้ยังนา หื้อคนตังหลายผู้นั้นเป๋นผู้มีเวร บ่มีพยา บ่มีศัตรู บ่มีความพยาบาท เขาย่อมปรารถนาว่า ขอหื้อเฮาจุ่งเป๋นผู้บ่มีเวรเต๊อะ พวกข้าก็บ่มีความปรารถนาอยู่ดังอั้น เถิงอย่างนั้นเขาก็ยังเป๋นผู้มีเวร มีอาชญา มีศัตรู มีความพยาบาท ยังขอดมันกระตำเวรกั๋นอยู่ พระพุทธเจ้าอันพญาอินทรา ถามปัญหาอย่างนั้น พระพุทธกษัตริย์จึงกล่าวแก้หื้อแก่เนหรไทย พญาอินทราจึงถามต่อไปแถมเล่า พระพุทธเจ้าก็เตสนายังปริศนาแถมเล่าว่า ข้าแด่พระพุทธเจ้าต๋นญาณ อันว่าความริษยาและตระหนี่ มันเกิดมาจากตี้ใดจา เป๋นสมุฏฐานกำเนิดเมื่ออันใด อันเป๋นตั๋วกิเลสบ่เป๋นเหตุเกิดมีมา ความริษยาและความตระหนี่ก็บ่เกิดมีมา และพระพุทธเจ้า จึงกล่าวว่าความริษยาและความตระหนี่มีอารมณ์เป๋นตี้ฮัก และอารมณ์อันบ่เป๋นตี้ฮักเป๋นเหตุเป๋นสมุฏฐาน เป๋นก๋ำลัง เป๋นแดนเกิด เมื่ออารมณ์เป๋นตี้ฮัก และอารมณ์บ่เป๋นตี้ฮัก มีอยู่ ความริษยาและความตระหนี่จักมี เมื่ออารมณ์อันเป๋นตี้ฮักและบ่เป๋นตี้ฮักบ่มี อารมณ์เป๋นตี้ฮักและอารมณ์อันบ่เป๋นตี้ฮักก็จึ่งบ่มีแล พญาอินทราจึ่งถามแถมเล่าว่า ข้าแด่พระพุทธเจ้า อารมณ์อันเป๋นตี้ฮักแห่งอาร มณ์อันบ่เป๋นตี้ฮัก อันมีใดเป๋นเหตุ มีอันใดเป๋นสมุญญะ อันมีใดเป๋นก๋ำเนิด อันมีใดเป๋นแดนเกิด เมื่ออารมณ์อันเป๋นตี้ฮัก และอารมณ์บ่เป๋นตี้ฮักจึ่งมี เมื่ออันใดบ่มีอารมณ์เป๋นตี้ฮัก และอารมณ์บ่เป๋นตี้ฮักก็บ่มีแล พระพุทธเจ้าจึ่งตรัสแก้ว่า ดูราอินทราธิราช อารมณ์อันเป๋นตี้ฮักแก่อารมณ์อันบ่เป๋นตี้ฮัก มีความปอใจ๋เป๋นเหตุเป๋นสมุฏฐานะ เป๋นก๋ำเนิดเป๋นแดนเกิด เมื่อความปอใจ๋มีอารมณ์อันเป๋นตี้ฮัก และอารมณ์บ่เป๋นตี้ฮัก พ ญาอินทราได้ทูลถามแถมเล่าว่า ความปอใจ๋มีอันใดเป๋นเหตุเป๋นสมุฏฐานะ เป๋นก๋ำเนิดเป๋นแดนเกิด เมื่ออันใดขอปอใจ๋จึ่งมี เมื่ออันใดบ่มีความปอใจ๋บ่มีแล พระพุทธเจ้าจึ่งตรัสว่า ความปอใจ๋ มีความตรึกเป๋นเหตุเป๋นสมุฏฐาน เป๋นก๋ำเนิดเป๋นแดนเกิด เมื่อความตริมีความปอใจ๋จึ่งมี เมื่อความบ่ปอใจ๋จึ่งบ่มี พญาอินทราจึ่งทูลถามเล่าว่า ข้าแด่องค์สัพพัญญูพระพุทธเจ้า จึงตรัสแก้ว่า ความตริมีส่วนแห่งสัญญาประกอบไปโดยปปัญจธรรมเป๋นเหตุเป๋นสมุฏฐาน เป๋นก๋ำเนิดเป๋นแดนเกิด เมื่อส่วนแห่งสัญญาประกอบไปโดยปปัญจธรรมมีความตริ จึ่งมี เมื่อส่วนแห่งสัญญาอันประกอบไปโดยปปัญจธรรมก็มีความตรึกจึ่งมี จึ่งบ่มี ยามนั้นพญาอินทร์จึ่งถามว่า ซึ่งพระพุทธเจ้าแถมว่า ภิกขุปฏิบัติอย่างใดจึ่งจื้อว่าสัมมาปฏิปทา อันสมควรตี้จักหื้อเถิงความโด ยส่วนแห่งสัญญาประกอบไปโดย เถิงความดับส่วนแห่งสัญญา อันประกอบไปโดยปปัญจธรรม พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า โสมนัสแยกออกเป๋นสอง คือว่าควรปฏิบัติก็มี ตี้บ่ควรปฏิบัติก็มี โทมนัสแยกออกเป๋นสอ คือควรปฏิบัติ บ่ควรปฏิบัติ อุเบกขาแยกออกเป๋นสอง คือควรปฏิบัติก็มี บ่ควรปฏิบัติก็มี ดูกราอินทาธิราช โสมนัสแยกออกเป๋นสอง กล่าวโดยอาศัยอันใด ในโสมนัสตังสองนั้น ปุคคละเปิงรู้ดังนี้ โสมนัสอันใดเมื่อเราเสพแล้ว อกุศลธรรมจ๋ำเริญขึ้น กุศลธรรมเสื่อม โสมนัสหันปานนี้ บ่ควรปฏิบัติ ปุคคละเปิงรู้ โสมนัส อันใดว่าเมื่อเราปฏิบัติแล้ว อกุศลกรรมเสื่อม กุศลกรรมจ๋ำเริญขึ้น โสมนัสหันปานนี้ ควรปฏิบัติ โสมนัสตังสองนั้น ถ้าโสมนัสอันใดมีวิตกวิจาร อันใดก็ดี วิตกวิจาร ดูกราอินทาธิราช โส มนัสแยกเป๋นสอง คือว่าตี้ควรปฏิบัติก็มี บ่ควรปฏิบัติก็มี ดูกราอินทาธิราช เรากล่าวว่าโตมนัสแยกออกเป๋นสอง คือว่าตี้ควรปฏิบัติ หรือบ่ควรปฏิบัติ ตี้กล่าวโตมนัสแยกเป๋นสอง คือควรปฏิบัติก็มี บ่ควรปฏิบัติก็มี ปุคคละเปิงรู้ โตมนัสอันใดว่าเมื่อเราปฏิบัติโตมนัสนั้น อกุศลธรรมจ๋ำเริญขึ้น กุศลธรรมเสื่อม โตมนัสนั้นหันปานนี้บ่ควรป ฏิบัติ ปุคคละเปิงรู้ว่าโตมนัสอันใด เมื่อเราปฏิบัติแล้ว อกุศลกรรมเสื่อม กุศลธรรมจ๋ำเริญยิ่งนัก โตมนัสนั้นปานดังนี้ควรปฏิบัติ ถ้าโตมนัสอันใดมี วิตกวิจาร อันใดบ่มีวิตกวิจาร ในตังสองประก๋านนี้ โตมนัสตี้บ่มีวิตกตี้บ่มีวิจารประณีตกว่า ดูราอินทาธิราชเจ้า เรากล่าวว่าโตมนัสแยกออกเป๋นสอง คือตี้ควรปฏิบัติ บ่ควรป ฏิบัติ อุเบกขาแยกเป๋นสอง คือว่าตี้ควรปฏิบัติก็มี บ่ควรปฏิบัติก็มี ด้วยเหตุว่าในอุเบกขาตังสอง นั้น ปุคคละเปิงรู้ อุเบกขาอันใดเมื่อเราปฏิบัติแล้ว อกุศลกรรมจ๋ำเริญขึ้น กุศลธรรมเสื่อม และอุเบกขาหันมาปานดังอั้นบ่ควรปฏิบัติ ปุคคละเปิงรู้ อุเบกขาว่าอั้นแล เมื่อเราปฏิบัติกุศลธรรมในอุเบกขาตังสอง ถ้าอุเบกขาอันใดมีวิตกวิจาร อันใดบ่มีวิตกวิจาร สองประก๋านนี้ อุเบกขาตี้บ่มีวิตกวิจารก็ดีกว่า ดูราอินทาธิราชเจ้า เรากล่าวอุเบกขาแยกเป๋นสอง จื้อว่าดำเนินปฏิปทาอันสมควรตี้จักหื้อเถิงความดับแห่ง สัญญา อันประกอบไปโดยปัญจธรรม พระพุทธเจ้าอันพญาอินทาถามปัญหาแล้ว ได้ตรงแก้โดยประก๋านดังกล่าวมานี้ ยามนั้นพญาอินทาธิราชเจ้ากับตังหมู่เตวดาตังหลายก็มีความจมจื้นโตมนัสซึ่งพระธรรมเตสนา แก้ปัญหาของพระพุทธเจ้าดังนี้แล้ว จึงไหว้ถามปัญหากับพระพุทธเจ้าแถมเล่าว่า ข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้ข้า หาตุ๊กข์บ่ได้ ภิกขุปฏิบัติของผู้ใดยังได้จื้อว่าปฏิบัติแล้วเปิงความสำรวมในพระปาติโมกข์ ดูราอินทาธิราชเจ้า เรากล่าวว่ากายสมาจารอันนั้นแยกเป๋นสอง ควรปฏิบัติ บ่ควรปฏิบัติ วจีสมาจารก็แยกออกเป๋นสอง คือว่าตี้ควรปฏิบัติก็มี ตี้บ่ควรก็มี ก๋านแสวงหาก็แยกเป๋นสอง คือตี้ควรปฏิบัติก็มี แต่บ่ควรปฏิบัติ ดูกราอินทาธิราชเจ้า เรากล่าวว่ากายสมาจารแยกเป๋นสอง คือว่าตี้ควรปฏิบัติ บ่ควรปฏิบัติ ปุคคละเปิงรู้ กาย สมาจารอันใดว่าเมื่อเรากระทำกายสมาจาร อกุศลกรรมจ๋ำเริญขึ้น กุศลกรรมเสื่อม กายสมาจารหันมาปานนั้น บ่ควรปฏิบัติ ปุคคละผู้เปิงรู้ กายสมาจารอันใดว่าเมื่อเราปฏิบัติกายสมาจาร อกุศล ธรรมเสื่อมลง กุศลธรรมจ๋ำเริญขึ้น กายสมาจารหันปานนี้ควรปฏิบัติ ดูกราอินทาธิราชเจ้า เรากล่าวกายสมาจารอันแยกเป๋นสอง คือตี้ควรบ่ตี้ควร ก็กระทำก็มีแล ดูราอินทาธิราช ตี้กระตำเถิงดังอั้น ปุคคละเปิงฮู้วจีสมาจารอันใดว่า เมื่อเฮาปฏิบัติวจีสมาจารนั้น อกุศลกรรมจ๋ำเริญขึ้น กุศลกรรมเสื่อมลง วจีสมาจารหันมาปานนั้น บ่ควรปฏิบัติจาแล เปิงฮู้วจีสมาจารอันใด อันเมื่อเฮาปฏิบัติวจีสมาจารแล้ว อกุศลธรรมเสื่อม กุศลธรรมจ๋ำเริญขึ้น วจีสมาจารหันมาปานนี้ควรปฏิบัติ ดูราอินทาธิราชเจ้า เฮากล่าวว่าก๋านแสวงหา มีสองประก๋านนะ คือตี้ควรกระตำก็มี ตี้บ่ควรกระตำก็มี ตี้เฮากล่าวเพียงอันนี้ เหตุอาศัยซึ่งอาก๋านแสวงหาตังสอง คือปุคคละเปิงฮู้ในก๋านแสวงหาอันใดว่า เมื่อเฮากระตำก๋านแสวงหานี้ อกุศล ธรรมจ๋ำเริญขึ้น กุศลเสื่อมลง ก๋านแสวงหาหันมาปานนี้บ่ควรกระตำ และกุศลธรรมจ๋ำเริญขึ้น ก๋านแสวงหาหันปานนี้ควรกระตำ ดูราอินทาธิราชเจ้า เฮากล่าวว่าก๋านแสวงหาแยกออกเป๋นสอง คือตี้ควรกระตำก็มี ตี้บ่ควรกระตำก็มี ภิกขุ ตังหลาย เป๋นผู้ปฏิบัติเพียงนี้ จิ่งจื้อว่าปฏิบัติเปื้อสำรวมในพระปาติโมกข์จะแลนา ข้าแด่องค์สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ภิกขุปฏิบัติอย่างใดจึงได้จื้อว่าปฏิบัติเปื้อสำรวมอินทรีย์ ดูราอินทาธิราช เฮากล่าวว่ารูปอันฮู้แจ้งด้วยต๋ามีสองประก๋าน คือว่าตี้ควรกระตำ ตี้บ่ควรกระตำ คือว่าตี้ควรกระตำก็มี บ่ควรกระตำก็มี รสเปิงฮู้ด้วยลิ้นมีสองประก๋าน คือว่าควรกระตำก็มี บ่ควรกระตำ ดีๆ โผฏฐัพพะเปิงฮู้แจ้งด้วยกายมีสองประก๋าน คือว่าตี้ควรกระตำก็มี บ่ควรกระตำก็มี ธรรมะเปิงฮู้แจ้งด้วยใจ๋มีสองประก๋าน คือว่าควรกระตำก็มี ตี้บ่ควรกระตำ พระ ญาอินทาถามแถมเล่าว่า ผู้ข้าไหว้สาพระพุทธเจ้า ผู้ข้าตังหลายย่อมฮู้โดยย่อและแคบ ขอพระพุทธเจ้าหื้อผู้ข้าตังหลายฮู้อันลึกแลบเต๊อะ ว่าดังอั้น เมื่อนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสด้วยอันลึกดังนี้แล ดูราอินทาธิราช ปุคคละผู้กระตำ รูปอันเปิงฮู้ต๋าหันปานใด อกุศลจ๋ำเริญขึ้น กุศลธรรมเสื่อม รูปอันนั้นเปิงฮู้แจ้งด้วยต๋า หันมาปานนี้บ่ควรกระตำ เมื่อปุคคละกระตำรูปอันนี้จักเปิงฮู้ด้วยต๋าหันปานนี้ อกุศลธรรม กุศลธรรมจ๋ำเริญขึ้น รูปตี้เปิงฮู้แจ้งด้วยต๋าหันปานนี้ควรกระตำมา และกลิ่น ตี้เปิงฮู้แจ้งด้วยฮูดัง อันหันมาปานนี้ เมื่อปุคคละผู้ใดเสพรสตี้จักเปิงฮู้แจ้งด้วยลิ้น หันมาปานนี้ เมื่อปุคคละผู้ใด โผฏฐัพพะอันเปิงฮู้แจ้งด้วยกาย อันหันมาปานดังนี้ เมื่อปุคคละผู้กระตำธรรมอันเปิงฮู้แจ้งด้วยใจ๋ หันมาปานนี้ อกุศลธรรมจ๋ำเริญดี กุศลธรรมยังเสื่อม ธรรมตี้จักเปิงฮู้แจ้งด้วยใจ๋หันมาปานนี้ บ่ควรกระตำ หันมาปานนี้ อกุศลกรรมเสื่อม กุศลกรรมจ๋ำเริญดี ยิ่งหันธรรม ตี้จักเปิงฮู้แจ้งด้วยใจ๋หันปานนี้ควรกระตำ ตี้ได้ตรัสโดยอันย่ออันแคบหื้อลึก ผู้ข้าตังหลาย ก็หายขาดหายความสรังสงสัยจะแลนา จึงได้ถามซึ่งพระพุทธเจ้าแถมเล่าว่า สลมเจ้าตังหลาย มีกำอันเป๋นอันเดียวกั๋น คือศีลเป๋นอันเดียวกั๋น มีสัตถะเป๋นอันเดียวกั๋น มีตี้สุดเป๋นอันเดียวกั๋น อันจะลือ ดูกราอินทาธิราชเจ้า สลมสมณพราหมณ์ตังหลาย ก็กำอันเป๋นอันเดียวกั๋น ก็มีศีลเป๋นอันเดียวกั๋นนา มีสัตถันตะเป๋นอันเดียวกั๋น มีตี้สุดเป๋นอันเดียวกั๋น หา บ่ได้ด้วยเหตุดังหรือจา เหตุโลกธาตุเป๋นอันมาก มีธาตุต่างๆ กั๋น ในโลกมีธาตุเป๋นอันมาก มีธาตุต่างกั๋นนั้น สัตว์ตังหลายยึดถือธาตุตังหลาย เขาย่อมมายึดถือธาตุนั้น โดยอันเขา แต่เขาตังหลายเจื้อใส่แล้วกล่าวว่าอันนี้เป๋นของแต๊ อันอื่นบ่ได้ โดยเหตุดังอั้นสลมส มณพราหมณ์ตังหลาย จึงมีกำอู้บ่เหมือนกั๋น มีศีลบ่เป๋นอันเดียวกั๋น มีสัตถะบ่เป๋นอันเดียวกั๋น ตี้สุดบ่เป๋นอันเดียวกั๋นนะ ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า สลมสมณพราหมณ์ตังหลาย มีความสำเร็จล่วงส่วนอันว่าความ เกษม ส่วนบ่มีพรหมจรรยะ ล่วงส่วนตี้สุด ล่วงส่วนอันจะเลิศ ดูกราอินทาธิราชเจ้า สลมสมณพราหมณ์ตังหลาย มีความสำเร็จส่วนมีความเกษม ล่วงส่วนมีพรหมจรรย์ ล่วงส่วนมีตี้สุด ล่วงส่วนหาบ่ได้ ด้วยเหตุดังลือจา ด้วยเหตุภิกขุได้น้อมไปแล้วในธรรมเป๋นตี้สิ่งแห่งตัณหา ตี้สิ้นแห่งตัณหา ภิกขุตังหลายเหล่านี้จึงมีความสำเร็จล่วงส่วน มีความสำเร็จจากโยคะล่วงส่วน มีพรหมจรรย์ล่วงส่วน มีตี้สุดล่วงส่วน โดยเหตุสันใด สลมสมณพราหมณ์ตังหลาย จึงบ่มีความสำเร็จล่วงส่วน บ่มีความเกษมจากโยคะล่วงส่วน บ่มีพรหมจรรย์ บ่มีสุดตี้สุดแห่งส่วน พญาอินทาธิราชก็มีความจมจื้นยินดีซึ่งธรรมเทศนา ห้าของพระพุทธเจ้าแล้ว และได้ทูลถามปัญหาซึ่งพระพุทธเจ้าแถมเล่าตี้ ข้าแด่องค์สมเด็จสัพพัญญู ผู้ข้าขอถามซึ่งพระพุทธเจ้าแถมเล่า ว่าตัณหาเป๋นดังโรค เป๋นดังหัวผี เป๋นดังลูกศร อันยิงไป ย่อมเข้าปุริสะตังหลายไป เปื้อหื้อเกิดในภพตังหลาย ด้วยเหตุนั้นปุริสะตังหลาย ย่อมเถิงอาก๋านขึ้นลง ปัญหาเหล่าใดตี้ผู้บ่ได้แม่นซึ่งก๋านกระตำโอกาสในสลมสมณพราหมณ์เหล่านั้นนอกธรรมวินัย ปัญหาเหล่านั้นพระพุทธเจ้าผู้ฮู้เถิงหนตางไกล ขอจุ่งตำนายตวยตักหื้อแก่ผู้ข้า เหมือนปะนุษย์ยะดังขึ้นเอาลูกธนู คือว่าความสงสัยออก ผู้ข้าออก และนา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูกราอินทา พระองค์ยังตรงจ๋ำได้หรือว่าเกยถามปัญหาอย่างนี้กับสลมสมณพราหมณ์เหล่าอื่น ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ผู้ข้า ยังจ๋ำได้ว่าเกยถามปัญหาอย่างนี้กับสลมสมณพราหมณ์เหล่านั้น ดูราอินทา คือว่าสลมสมณพราหมณ์เหล่านั้นได้กระตำนายเยี่ยงใด ถ้าบ่หันว่าบ่หนักใจ๋ ขอจุ่งบอกเล่าเต๊อะ ข้าแด่พระพุทธเจ้า ผู้ข้าบ่มีความหานาหนักใจ๋ในก๋านตี้อยู่ไกล ซึ่งพระพุทธเจ้า ดูกราอินทาธิราช เมื่อเป๋นดังนี้จุ่งตรัสบอกแก่เฮาเต๊อะ ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า เมื่อก่อนผู้ข้าใส่ใจ๋ซึ่งสลมสมณพราหมณ์ตังหลาย ผู้อยู่ป่า มีเสนาสนะอันสงัด ผู้ข้าเข้าไปหาสลมเหล่านั้นแล้วถามซึ่งปัญหาเหล่านี้ ต้านเหล่านั้นถูกผู้ข้าถามซึ่งปัญหาแล้วย่อมบ่สบายใจ๋ กลับมา กลับย้อนถามซึ่งผู้ข้าว่า ต้านมี จื้อนามอันใด ผู้ข้าอันสลมสมณพราหมณ์เหล่านั้นถามจึงตอบว่า ผู้ข้าเฮาเป๋นพญาอินทร์หาผาบสองสวรรค์ ต้านเหล่านั้นจึงถามผู้ข้าแถมเล่าว่า อินทากระตำกรรมอันใดจึงได้ไปเป๋นพญาอยู่จั๊นฟ้า ผู้ข้าจึงได้สำแดงธรรมต๋ามตี้ได้ฟังมา ต๋ามตี้ได้เฮียนมา หื้อสลมตังหลายเหล่านั้น ต้านเหล่านั้นดีใจ๋ ด้วยเหตุเปียงเต้านี้ว่า พวกเฮาตังหลายได้หันต้าวอินทาธิราชเจ้า อินทาเจ้าได้ตอบปัญหาตี้พวกเฮาได้ถามเป๋นของอันเตี้ยงมั่น ต้านสลมสมณพราหมณ์ตังหลาย เหล่านั้นกลับเป๋นเหตุฮับฟังกำของผู้ข้า หาใจ้เป๋นผู้ข้าฮับฟังบ่ได้ ผู้ข้าเป๋นสาวกะของพระพุทธเจ้าจั้นโสดาบัน อันมีความบ่ตกต่ำเป๋น ธรรมดาแถมเล่า เป๋นผู้เตี้ยงอันจักตรัสรู้ไปนา ดูกราอินทาธิราชเจ้าฟ้า องค์พระยังตรงจ๋ำได้หรือเถิงความยินดีก๋านได้ฮับความโสมนัสหันมาป๋านนี้แต่ก่อนนี้ ข้าแต่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ผู้ข้ายังจ๋ำได้เถิงก๋านฮับความยินดี ก๋านตี้ได้ฮับโสมนัสหันมาป๋าน ดูราอินทาธิราช ต้านยังตรงจ๋ำได้เถิงก๋านตี้ได้ฮับความยินดี ในก๋านตี้ได้ฮับความโสมนัสหันมาป๋านแต่ก่อนนี้เยี่ยงใด ขอข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า เล่าเกยมีมาแล้ว คือว่า สงครามรบกับหมู่เตวดากับตังยักษ์ได้เข้ารบกั๋นแล้ว หมู่เตวดาตังหลายก็ชนะพวกยักษ์ตังหลาย ก๋านเมืองผู้ข้าก็ได้แป๊แล้ว ได้สา ได้เกิดว่าเฮาได้แป๊แล้ว จักบริโภคโอชารสอาตังสอง คือทิพปโอชาและอสุรโอชา แต่ก๋านได้ฮับความยินดีและก๋านได้ฮับซึ่งโสมนัสของผู้ข้านั้นประกอบโดยตางมาคงอาจเอา ประกอบไปโดยตางมาแห่งสัตรา บ่เป๋นไปเปื้อความเบื่อความหน่าย เปื้อความกระทำมานัก เปื้อความดับ เปื้อความสงบ เปื้อความฮู้ยิ่ง เปื้อความตรัสฮู้ เปื้อความไปสู่นิพพาน ส่วนก๋านได้ฮับความยินดี ก๋านได้ฮับความโส มนัสของผู้ข้าโดยเหตุใด ฟังธรรมเตสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ก็บ่เป๋นตางมาแห่งอาชญา บ่เป๋นตางแห่งสัตถา ย่อมเป๋นไปเปื้อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เปื้อความกำหนัด เปื้อความดับ เปื้อความสงบ เปื้อความฮู้ยิ่ง เปื้อความตรัสฮู้ เปื้อนิพพาน ต้านได้หันอำนาจอันใดจึ่งได้ตรงโอกาสก๋านได้ฮับความยินดีและก๋านได้ฮับความโสมนัสหันปานนี้ ข้าแด่สัพพัญญู หาพระพุทธเจ้า ผู้ข้าหันอำนาจปโยจนะเจ็ดประก๋าน จึ่งประกาศได้ฮับความยินดี ก๋านได้ฮับความโสมนัสหันมาปัน ผู้ข้าหันอำนาจปโยจนะประก๋านตี้นึ่งเยี่ยงนี้ว่า เมื่อเกิดเป๋นเตวดา อาศัยอยู่ในตาวติงสาภพนี้ เฮากับได้อายุเตี้ยมขึ้นแถม ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ขอจุ่งฮู้เยี่ยงนี้แด่เต๊อะ ผู้ข้าหันอำนาจปโยจนะประก๋านตี้สองว่า เฮาจุติจากทิพย์กายแล้ว ละ อายุอันบ่ใจ้ของมนุษย์สาแล้ว เป๋นผู้บ่หลง จักเข้าสู่ภัตตะในโคตกุลอันเป๋นตี้เปิ้งของเฮาดังนี้ ผู้ข้าหันอำนาจปโยจนะประก๋านตี้สามเยี่ยงนี้ว่า เฮายินดีแล้วในศาสนา ของต้านผู้บ่หลงตัณหา เฮามีสติสัมปชัญญะอันหนามั่นอันกุง จักอยู่ด้วยธรรมดังนี้ ผู้ข้าหันอำนาจปโยจนะข้อสี่อย่างนี้ ผู้ก็ถ้าความตรัสฮู้จักมีแก่เฮาไปหน้าด้วยธรรม เฮาจักเป๋นผู้ฮู้ทั่วเถิงอยู่ นั้นแลจักเป๋นตี้สุดของเฮา ผู้ข้าหันอำนาจปโยจนะประโยชน์ก๋านตี้ห้าอย่างนี้ว่า หากเฮาจุติจากกายมนุษย์แล้ว ละอายด้วยอันเป๋นของมนุษย์แล้ว ก็จักกลับเป๋นเตวดาแถม จักเป๋นนาสูงสุดในเตวโลกดังนี้ ผู้ข้าหันปโยจนะตี้หกอย่างนี้ว่า พวกเตวดาจั้นอกนิฏฐาเหล่านั้นเป๋นผู้ปกติกว่า มียศนาเป๋นตี้สุดเป๋นไปอยู่ นิวาสาคือว่าตี้อยู่นั้นจักเป๋นของเฮาดังนี้ ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ข้าหันอำนาจปโยจนะ เจ็ดประก๋านนะ อย่างนี้จึงได้โอกาสฮับความยินดี ก๋านได้ฮับโสมนัสหันมาปานนี้ ผู้ข้ามีความดำริยังบ่เถิงตี้สุด ยังมีความสงสัยเคลือบแคลง เตียนย่อมแสวงหาพระตถาคตะอยู่ตรัส กาละอันนาน ผู้ข้าเข้าใจ๋สงบสรมสมณพราหมณ์เหล่าใด ซึ่งเป๋นผู้มีความสงัด เข้าใจ๋ว่าเป๋นสัพพัญญู ผู้ข้าได้เข้าไปหาสรมสมณพราหมณ์เหล่านั้น ต้านหันนานั้นผู้ข้าถามว่า สมบัติเป๋นเยี่ยงใด วิบัติเป๋นเยี่ยงใด ก็หาได้จี้แจ๋งในมรรคะและข้อปฏิบัติมี แต่ว่าในเวลาตี้ต้านเหล่านั้นฮู้ซึ่งผู้ข้าว่าเป๋นอินทาธิราชมาจากเตวโลก จึงถามผู้ข้า ต้านได้กระทำกรรม อันใดจึงได้ลุเถิงต๋ำแหน่งอันนี้ ผู้ข้าจึงได้สำแดงธรรมต๋ามตี้ได้ฟังมา แด่ต้านตังหลายเหล่านั้น หื้อปรากฏในหมู่คนตังหลาย ต้านตังหลายเหล่านั้นมีความปอใจ๋โดยเหตุเยี่ยงใดจา พวกเฮาได้หันพญาอินตาธิราชเจ้าฟ้า ในเวลาตี้ผู้ข้าได้หันสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ผู้ข้าป๊นจากความสลังสงสัยได้เสียแล้ว ในเวลานั้นผู้ข้าเป๋นผู้ปราศจากความกลัว วันนี้ผู้ข้าได้เข้ามานั่งใก้สัพพัญญูพระพุทธเจ้าแล้ว ผู้ข้าถวายไหว้ ซึ่งปาตะคือว่าตี๋นแห่งองค์สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ผู้ตะลงกำจัดเสียได้ซึ่ง คือว่าลูกศร คือว่าตัณหา ซึ่งหาปุคคละผู้จะเปรียบเทียมบ่ได้ เป๋นมหาวีระ เป๋นผู้เบิกบานแล้ว เป๋นจาติเจื้อ โอ พระอาทิตย์ ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ผู้ข้า พวกเตวดาตังหลายกระทำความนอบน้อมอันใดต่อพรหม ตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไป ผู้ข้าขอกระทำมาซึ่งความนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าโดยตั๋วของผู้ข้า เองเดียวเป๋นผู้ตรัสรู้พระนิพพาน พระองค์เป๋นครูผู้ยอดเยี่ยมในโลกกับตังเต วโลก อันจักหาปุคคละผู้อื่นเปรียบเทียมบ่ได้ อะถะโข สักโก เตวานะมินโต ลำดับนั้นท้าวอินตาเจ้าฟ้าได้เรียกปัญจสิกขาเทวบุตรมาตรัสว่า ดูรา ป้อ ปัญจสิกขา ป้อเป๋นผู้มีอุปการะแก่เฮามาก ด้วยเหตุตี้ป้อกระทำหื้อพระพุทธเจ้าปอใจ๋ก่อน ภายหลังพวกเฮาจึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เฮาจะตั้งหื้อป้อไว้ในตำแหน่งบิดา ปิตา ป้อจะเป๋นราชาของกันทปะ และเฮาจะหื้อนางสุริยวัสสาแก่ป้อ โดยเหตุนางนั้นป้อผาถนายิ่งนัก ลำดับนั้นพญาอินตาธิราชเจ้า ก็กระทำเอามือตบแผ่นดินแล้วกล่าวประกาศว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา ดังนี้เถิงสามที ขอนอบน้อมแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้แล้วโดยชอบ อิมัสมิญจะ ปัณณวายากรัสมิง สมะเณ ในเมื่อแล้วธรรมเตสนาดวงนี้ ส่วนพญาอินตากับตังเตวดาตังหลาย ก็ได้เถิงธรรมวิเศษ คือว่า โสตาปัตติผละตะกา ตี้ก๋านต๋ามบุญสมปานแห่งต๋น ก็มีวันนั้น ขียา สังวรรณนาวิเศษจาห้องเฮ สักกะปัญหานิฏฐิตา ก็บังคมสมเด็จเสด็จ